A ti ku ya ni amanna, o ku silaamini tonŋundi ti Alla baananaaxu ŋa, o tonŋundi ti ho ŋa i ga da ke ɲaxandi katta o kita, katta o annabi ɲimme ŋa, o tonŋundi ti ho ŋa i ga da ke ɲaxandi o kaane. وأن أكثركم Ma an kun po gabe ŋa, فاسقون. An kun ya fasiqinu ya, ke ya dimini di. I ku ma saxu o ku xalle ŋa, i ma saxu me xalle ŋa. O ku diinan ti a su tonŋu, Muusa tonŋu, a kitaabe tonŋu, Iisa tonŋu, a kitaabe tonŋu, n xa bari waxati ɲaani ku ya, i waxatin dangi, n xa ken nta sikki a go ɲaana gare ya. O ke ya dimini di. I ɲa munda o xa nta o xallen baane ni tonŋu ŋa, Muusa gare, Iisa gare, i kitaabe gare, parce que kun taxen bono, o xa na taxen na bono. Bari sere ŋa na bono nan ke degere ya, a ɲime wa ta an sire he, an ta munda sere xa na soro. O ke ya ni kita. Bismillah. قل. Ya Rasulullah, an ke nan ti, هل أنبئكم بشر من ذلك. Yalli n ga na xa xibaari ya ti hoyi ke ŋa bononta, diinan ta a ga ra n ke bimme bugunde ya, مثوبة baraaje ya, عند الله. Na ken ka ga da Alla ni wa. من Ke ɲa ni yemme ŋa, لعنه الله Allahu Taala ra langa, وغضب عليه Alla butu a kanma, وجعل القردة A ra sanun bonu ɲa, منهم i yogonu ŋa, والخنازير a ra honu ɲa gijin paru ŋa, وعبد الطاغوت a ra honu ɲa bore batanu ŋa, ke bire ŋa. أولئك Ku maxa n gudo buru, شر مكانا ku ya dingiran nan bononta, وأضل ku ya n samunta, عن سواء السبيل killen na ganen ŋa diina be su ko hamanten ŋa, ke bire ku ga o himbe ni de, ke ya n bononta, ke ni ku ya an ko. Nasara do Yahudiya, honu ɲa na, a sanun punen ŋa, honu ɲa gijin paren ŋa, Alla fare ɲi be kiyen di, honu sujudi bore nda Makka, i be hobure nan ku ɲa di. Bismillah. وإذا جاءوكم Illi Yahudiya munafiqinu ŋa n da ra, قالوا i na ti xa danŋa ni, آمنا o tonŋundi. وقد دخلوا I ro بالكفر I kahiraaxu ŋa, وهم i xa قد خرجوا به i bugu ta yinme, i ra kira ken banan, i ra ro i ra bugu. والله Allahu Taala أعلم a ya ni tuwaana ŋa ti بما o ŋa i ga ɲa كانوا يكتمون i ga ken mugundini. وترى كثيرا An na sere gabe wari منهم gilli Yahudiyanu ŋa, يسارعون i wo ke ɲaŋundini في الإثم garen di, والعدوان a do a wa tooɲaŋunden di. وأكلهم A wo gilli jukkunu ŋa, ken ni i yiga yi ɲa yi السحت haramin na buren ŋa. لبئس ما Bono كانوا kanu Yahudiyanu ŋa ɲa i ga يعملون ken gollini. لولا ينهاهم الربانيون Manni i tuwaanu ŋa ma ɲa, aywa, i ga wo, aywa, i hatana. والأحبار I batanu ma ɲa, mani sawura i ga wi hatana. عن قولهم الإثم bakki gare kutiyen maxa. وأكلهم Manni i ga mi hata i yigayen maxa. السحت Haramin na buren ŋa. لبئس ما A bono i ga ɲa, كانوا يصنعون i ga ɲa يصنعون ken gollini, yani, golli buru hillani. Awa, al amma, kun ho bure ɲaana. Al khassa, kun tetini xarara xawara. I me na ken golli buru hillani. Tuwaanu xara ke ɲa, xa maxa ke ɲa, ken ni tuwaanu golle ɲa. Ha. Tuyin bari nun ga wajibi ɲa ni, i na tuwaanu terinka, i na himbe ko xara ke ɲa, i na ɲa, xara ke toxono, i na toxono. Ken ga na ɲa, be suru golle ɲa. A ko golli bure ɲaana, basa i ma ko o da. Ko hana togun ŋa, xa hana ma ko. Ke bire ŋa, be su ko mana golli bure ɲa. A ko man Yahudiyanu jukku ɲa ko, ay ran kampe ŋo wurunu, islaminu kamma, imbenu kite ŋo ke moxo di. Bismillah. وقالت A ti اليهود Yahudiya, bira kebe, aywa, lixiyen ga ɲi kamma, parce que nan Madina, o ti i ya ɲi honsuya, jamando, tuwaxundo, nabure, a su ɲi yayi. Wa bira kebe, Alla faren ga ri, sallallahu alaihi wasallam. Aywa, i ga bara Alla faren ŋa, ke ta hin joppe lixiyen ŋorni. Ho baki jamaŋa, i garen ŋo Qur'ana da de, i ɲaxaminden ŋo tuyini da de, i nambarantaxu ŋo tuyini da de. Ke bire ŋa ke ta, awa, aw xana ɲa gulle ŋa honne honne. Kini Alla ladan ŋa, tonŋundo garen ŋa na me ɲi Qur'an di su. Awa, an nan ga ho tonŋunte ŋa hane de. Ken palle, Alla garoni yaguɲe, a do tampiye. Ke aya be ga dangi sisa, nan tari Yahudiyan xaramoxonun do awan xibarendi. Ibn Abbas a ɲi tini, هذه أشد آية في القرآن، يعني في حق العلماء. Lalimunun paxendi, ayan ta Qur'an himbe gan xoto ke ya. Mani sabura xaranŋanun do Alla batanun ga nta serun kabana baka gari kutiye maxa, a do harami naburi yige maxa. Dahaku ɲi tini, ما في القرآن أخوف عندي من هذه الآية. Ti Qur'ana, i ke Dahaku nta kanna aya i dinan ta ke ya. Parce que tuwana ɲani a ke ŋa. Yalli o kuma na himbe ɲa harsa, i kiɲe i degere ŋa wa, mi ma kiɲe. An go tuwana, an wajibin teɲeni, sere ga hede, an ɲi me da. Himbe go gemme, himbe ga nta gemme. Himbe ga ni husrenŋa, himbe ga to husrenŋa, an na surun tu i da di. بسم الله. وقالت اليهود. Ho gelli ho buruma Yahudiyanti. يد الله. Awa bira kebe hinga kote kama. Ti Alla yimme kite lenki ma. مغلولة. A sitinte ɲani koy, yani, a ɲa bakhili ɲa keta. Ta hana ho ɲo ku maxa, sisa honta ko maxa. Alla ɲa bakhili ŋa keta. I da ke digame koni. Alla ma ɲa bakhili ŋa de. I ya na kille ŋa ra, a surunda xure ŋa ri, i ra noro ŋa ri, i hatiya. بسم الله. غلت أيديهم. Alla ni tambon tugidi. Alla ti yalli i ga nda i kun kittun kulumbantaxundi. ولعنوا. Alla kitte ma ɲa kulumbantaŋe de, a sitinte. Yalli nda Yahudiyan kitten siti ti kulumbantaŋe ŋa. Yani, arni kitulli ga i maxa kata golli sire su ɲana xare. ولعنوا, i ra Yahudiyanu langa, بما ti honga, i ga ra ken koni. بل Awara, يداه Allahu Taala kittum billi. مبسوطتان A bayinten ɲani. ينفق. Aha, e kunti, si Alla kitte. Alla yimme ti kittum billi. A bayinten ɲani, a wasanten ni. Honnan sire ɲani ya. I xeerin gaben ni. Bismillah. ينفق. Allahu Taala ti wonna faxandini. كيف Moxo su, يشاء. Aywa, i ga da ken xanu, an da lungi da, i na yurubandi komenda. Aslama wuro, a kahira wuro, a batiye do, a kuteyentay. An da lungi da, i mexe na lixindi a kamma. Silama xuntay, batiyentay, kuteyentay, fasira xuntay. Ballenti ke kamma. Donc, i ke wi moxondi. Gaza. Ku ayenu Qur'ana ni, Islam nu ngi xarana nan dangi, sirenta ho ho simana. Parce que be su watu Alla kitte, kendi ngi kitten tabana. Be su kentu. A sabatintengo sunna dun konu maxa moxo be fi aqida tiri aqidandi. Alla kitten ni ngi kitten tabana. Be su a xanan dangi. في الماتريدية والأشعرية. Amma aqidanu benu gono, الزائغة, i ɲengentengo, المائلة عن دين الحق, i ɲengentengo di, a tongundinanga duna wore meya. Kulli ti i ho sahantonga, a di u fahamuyunga, himmen والعياذ بالله, o ga ti na me soxe bati moxondi hontey, ngana me soxe itiqadi moxondi, keni problème nga. Na la koy nanti Alla kitten do awa i ke kitte ke so ambada. Ya, an ga na ken sabatindi, ke birenga an bugu silamaxundi. Hinu ɲeri go wajibini Alla haqqende في العقائد, ke ɲi woni mani مخالفته لخلقه. Alla do taga honta bana. بدليل ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. Alla ti honta xoyi ke. An ga ti kitte, Alla kitte na, kitte na mbara bane, ke birenga ɲi me kahiriya. A wajibini komen kamma, an na Alla senundi bakka naxasen su kamma. Na timmayin su kamante, na ken digande a da, na ken wajibini a da. Naxasiye ɲugoyani Alla haqqendi na a misali taga hoya. Kin naxasiyen. Bay taga honni senti honni a misalin xa hana o gilli. A mayino, a maxankutun xa hana mayino. Ay me warni buguno, wa a maxankutun xa hana o bakkano. Ke birenga na ho ganninke, ho bada bada toxonte, na ke misali, Horinte kurumba ŋa a worni ɲeme, ke biren ŋa an da naxasi. Ku ya sabu ne, o gonda ke yere menu ŋa, walla ke mu katina yi sisa. Ken palle, ke ma islaminun paxerlandi, wotini Alla kitte ya ɲeme. Mais waxatu be su, waxatu xati a na xulle mu be su da yere. Nanti kitte, Alla kitte ŋondi, ke kitte nta bana, Alla imani kitte moxontu. Wa ke ɲan koni xa sunna dunkonu maxa. Bon. Kita, i ga ra hillandi be koni, i la alimunu, mo ken do ke ga nta bana, mais a su bana, ke ɲani, ho ho ga nda koni, ke me ya, an da lunŋa nda a fassari, an na a hinkini Alla yi. Alla ga ti kitte, a ya na moxontu, ɲi me ti Alla kitte, n ke nta kitte moxontu. Mais n ke xo ni n xalle ke moxontu, wa n ke n xalle ke moxontu. Ke ŋure ni a da n ke xalle ke nta bana, a da n ke xalle ke nta bana. Ken ni moxo yi, ken ɲa ammatu ɲi ken tu. Mais lalimunu wotana o ku maxa, Alla ga na ke men koni, i wo a fassarni, na mana bundi, ken ni mani, Arabun xanne. Arabun ga na ti kitte, mana danta nuwa yi. Arabun ŋo hankan xilli kitte. Ken ŋo toŋono. Alla fana koni hadisen di, sere ga nda ho koninte wari, tan na yilla tan kitten ŋa. Ma an na yilla xa ti Alla ken ŋa, ma an na yilla tan sondomen ŋa. Ken ni a ho lahunten ŋa. Na yilla tan kitten ŋa, i ra ken mana na yilla tan pankan ŋa. Ke biren ŋa, Alla wotini, Alla hanka. Ala qawlin. An ga lunŋa nda kitte, a wa ɲaana neema ŋa, Arabun ŋo kitten xilli neema. Arabun ga na ti an da, li yadun alayka, n kitten ŋa an kanma, a wure ni, an ga mu neema ŋa an kanma. An ga mugu Soninko ɲime ti hulani kitten ŋa ni n xannen di. Alla nta diga mure koni. A kitten ta n xannen di, a wure ni, a hornan juwa ɲa di, a neema ɲa wa an kanma. An ko kitten ŋo hana xilli neema, Alla wotini, Alla hanka ɲurubanten ni, ma a honna sira xo ɲurubanten ni. An da lunŋa nda an ga ɲaana ken ŋa. Ku moxonu hilli, ku ya ɲi sunna dunkonu maxa. Bane ke be su ɲi ken tu, sere su ma sikkana ken di, a ga ti kitte wa kitte ŋa ɲime n ke nta moxo tu. A ɲime ga ra ko a ta wi ya ɲime. A n ke nta moxo tu de. Wa hilla di ken la alimun tawilin ŋa. A ga nda himbe koni Arabun xanne ni mana be go ken ŋa a woro ken ɲa. Nxa aljariha. Sohu be ga wo n ke da n ke ŋa ti ke me ɲani. Hadha kufrun sarih. Yani kahira ko bangante ɲi. Ke go sere su a xerlandi. Nanti Alla kitte ni n ke kitte na n bana, a da n ke kitte ke n bana, ken ni kahira ko bangante ɲi. Wa ke ya wo koni, ho ho di, Qur'ana ga ne sinda di, ma Alla faren ga ne sinda kanma, yaxe, ta, karankara, yanqa moxo, yanqaye, segeye, soyiye, muɲi muɲiye, a ɲime ga ra ko a ra ɲa n ke nta moxo tu. Ma kun digamu wure be ga yo Arabun xanne ni, a na fasar ken ŋa. Nxa tando n ke da n ke nta bana, a muɲi muɲi di n ke da n xalle nta bana, a soyen di n ke da n xalle nta bana, a karankara di n ke da n xalle nta bana, a talaha di n ke da n xalle nta bana. An ga na ti koy, n ke da n ke n xalle ke moxo, a ɲa kahiriya mutlaqan. Ta'wilun ta di, mustalahan ta di, digamu hilin ta di. A go sere su aqidan di. Nanti ku be ko koni ndo me su ga koni. I do o ku adamaren mu xallen su an bana, a ɲa kahiriya. Parce que a ya nda koy, ho ho nta koy i ke. Wal alimu nun kahwani mukhalafatuhu li khalqihi. Ma an kutul bin go wajibini a haqendi, a ga ra bosi fi salbiyat, a wa kundi. Sirunda lawundi kedi. Bismillah. وليزيدن كثيرا ما Ma ho ŋa ra ho gabe jidi, منهم gilli Yahudiyanun ŋa, Allah ga ra ke ɲankandi, إليك ka tange malaminiya, ربك ma ga ri ho gabe jidi fisqiya, ma ga ri ho gabe jidi kufran, a kafira wuya, yani Qur'an. Labo ɲani, a wa an kamma ma wanda. Man sawura, Qur'ana ga na ri, an ga ma saxay, an da nakari, an da xoni, kin a ra ho ka hanka hiraxuma. A ra ho ka an fasiqunga. Bismillah. وألقينا العداوة Wala konna gun seri, بينهم Yahudiyan do me na gandi, والبغضاء a ro butuye. إلى يوم القيامة. Kal konna ko kote, na wutai ma kata laxara kota nga, jama suwo, jama suwo, jama suwo, jama konni. Ke ya sawura, at-tajsid, na Allah hate gan kaxu, aqidatun yahudiyya. Ini Yahudiyanu ɲa aqidai. O kiɲeni, o di sir gabe wono, a wo sallini, a wo sumunu, nxa i go golle be ɲana i do Yahudiyanu kitten kinte ɲawme. I yani fina sene, Yahudiyanu aqidan xa hana yawiya. Allah suhu gan kaxu ni Yahudiyanu ɲa aqidai. Ha. Nanti kitte ɲa o Alla xobo xalle ke moxo, tanŋu Alla xobo xalle ke moxo, ya o yaxen do Alla yaxen nan bana, o taronda taronan bana, o soyinda soyinan bana, o yanxayen do segeyenda xallenan bana, keni Yahudiyanu ɲa haqirlay. Wanta walli sere suya, ta kamanen ŋo sallini, ma kamanen ŋo sumunu, ma ŋa ɲini a kamando Yahudiyanu kitte ɲa o me kittendi. I gore ɲana jubandi, i marha ɲana kamane maxa kumana katu, wa a kamani sago ɲa ti i haqirla ɲa. Wa aqida nga ɲa sere aqida nga bane, ke bire nga ɲime. C'est pas mani aqida ke ay. Bismillah. كلما A ti bire wo bire. أوقدوا نارا I na kumundi yimbeya. للحرب Fare nga jangen dangani. أطفأها الله Wona yi Allah Ta'ala yimbe ke kari. ويسعون A ti Yahudiyanu ŋo gollini في الأرض munyen kamma فسادا bonondinde duro. والله Allahu Ta'ala لا يحب anta المفسدين bonondindanun kannunde. ولو أن أهل الكتاب A ga ni kitabe dunkonunga آمنوا i gan togoniti mawlaminiya واتقوا ni du tanga kafira kunga لكفرنا o yi i سيئاتهم junubu guren su yampana عنهم baki mawandini ولأدخلناهم o yi rondini arjanna جنات ngorundi i ga النعيم ni ma arjanna ngorunga. ولو أنهم A ga ni aywa, Yahudiyanunga أقاموا i ga na التوراة Tawreta gollini na sigindi. والإنجيل Awa Nasaran xa ga na Injila gollini na nan sigi. وما I ga na hon gollini أنزل O wara ke ɲankandi إليهم kati ya gilli من kitabu ربهم kutunga gilli kamanga. لأكلوا I ga na ke ɲana i ɲi yigene من فوقهم i do kammun naxa ومن تحت i ɲi yigene أرجلهم i tangure yani warjaxi yurubene. I kunga ti Allah subhanahu wa ta'ala ta kitten siti sisa. Basa i kunta ho kitana ay gara sabun ko. I bara Allah xalle ɲe. I ga ɲi duguna Allah xallenga. I yigene i do kammun naxa i yigene tangure i ga wo noxu wo noxu kammun do munyenga wono. I ho kitana na toxoy ma tampi. A sirenga walli mina na kammun do munyentano. An ga wo noxu no kammun do munyengono. O ken yuruba en kampanga. Bismillah. منهم أمة Ka honu wi di. مقتصدة Tongu tongu kun tilemunteni kun tongondi ti Allah fara sallallahu alaihi wasallam kun widi. وكثير Minhum ga i jaman bogabenga, kombono, ya'maluna, kungo ken gollini. Ko ti ho ganda koni Yahudiyanu Nasaranda ayran ga pengo qirini Islaminu ka hana kamma. Kebe Islami o Islami anga yige anga golli. Ti a ga kanda moxo be yamari yenga na hatanen toxono komi a ga kanda moxo be ma Allah ga ragiro be ɲanda. An ga wonno ko no ko a ɲana kam moxo a wa kenta ɲana. Ina kammun barkin guja kamma. A wori ne ke ayayi nanti Allah batuye ɲani wari jaxen sabunga islamin dangani. Allah kutayen ni wari jaxen ka hana rigayen sabunga islamin da. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Allah wotini ayanda worni kana serebenda kani keya. Ma Allah gara bugura kenyanda ma Allah gara warjere kinanga anganta moxo be simana. A worni ayandi من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Sere wo sere ga golli golli sereya yugo ma yaxare na ɲi Allah bane na guɲana an sondo mendi mo gara ken kamanen birandi bira moxo lingeya. Kinni mine dunari yere. Allah faren ɲa xawtini, an ga nda an sondomen ŋari a ga kawa. Manda wari an ŋarjaxen taxi moxondi xari. Manda an pateke wari hateke tongu tongu an lanpuntenni. Awa wanco ŋandi an lanbatten xoni kuraji suntanŋa. Tanna tude. Takallamta fima la ya'nika. An da Allah xello hodi. Himbe ga ma baganda. Takallamta fima la ya'nik. An da Allah xello hodi himbe ga ma baganda. Bi an daru digamen kuteyen ke. Sere be gandi digamen jate gol a gollenga. Ken kamanen sehengo logono. A warni kane, digam bane, digam buri bane, a wo sere ɲire ni jahannaba taɲere sine. Donc keni sehengo ke kena serenga. Warjaxe lahuye, hatan kalle, allanpindi, ar sonnun kantaxu. Kebira angana gollen to kayxa. Islami an da laxelu hora ma baganda. Ken piti nda hon to ŋarinta koni. Ay, ken ɲime yani an da laxen bu hori himbe gara baganda. An gara hi wari amma to ŋo. An da kutay wari amma hore awalla ko senyana amma wara kille ma to kenyana. An da yamare ni wayto sirenga amma ɲa. Bon, kenyana baganda. Kenya mbalawu kenyine an da honyo himbe ga ma baganda. An wana himbe yana kenya, kenya mundan kama. An ta kawana himbe ko an da kenko. Ma an kawana himbe ko ni amma kenya ko ni. Kenyine an da honya himbe ga ma baganda. Islam ɲamarante ŋo al amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Ken toqe. Wo fo axara. Wodi ka an nanti xara husire ɲa anni walla hubure ɲa. An nanti xara husiren ko anni walla huburen ko ne. Kibra an da Allah kallo hodi kata himbe yime. Awa, an ta ɲamare ɲime no ni. O ke moxo bana ni ho gan diga mbure gare ŋa di, maxasende ŋa di, namimaxu ŋa di, wa keda. Ke suni an da Allah kere hori himbe ma baganda. Bismillah. يا أيها الرسول. Ya yemmu. يا أيها الرسول. Ya farege, o da hillo Qur'ana di, banen dangi, banen pay. Ya ayyuha rasul, hillo Qur'ana di, su, suna ke sura yani. A koy nanti, hare be hay aga wure ke Qur'an di. Bon, do kinya al huduri lil ahad. Ago hare be to aga waga wure ngoro kinya. Balligh ma. An gena hon su kamanten kiɲandi, gara ke ɲankandi, katanga. Ma ho mukundi, kanu ye saburan, dinga na keko, inta sakai, minga na keko, imagari kenyinga, ay asuko. وإن لم تفعل, ya Rasulullah, ya nga ma ken golle, amma kiɲandi. Asu hari na umma de, iga tanda asu kiɲa, asu hari ɲa nanga, mangara asu kiɲandi. Nani amma bane ko, kebirenga, amma hari, angana suko na bane to, amma haren kiɲandi. Parce que kitmanul ba'd ka kitmani kulliha. Ke ya sabuni a wajibini, ona taho sono meni nanti harun da hon su kiɲandi. Su. Muhali ngani harun pakeni nanti ra homundi. Bismillah, wallahu, ma kanu de, ato Allah Ta'ala, awan tangana seruma. Iranta har bani ɲananga. Ni Allah faren tangana, na gardi, sahabanu na bugu mewre. Ke aya ga yanga wakati kebe, ari yon kolam bugu ni tilise wure. At ansarfu faqad asamani Allah. Ati gardi nda kadiga. Allah tirin tanga. Bismillah. Inna Allah, Allah Ta'ala, la yahdi al-qawma, anda yemmun kandana. الكافرين. Mani kafirin wini. قل. Hakida. Annatu. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala a gara kebe wahayina o kata Allah farseninga. A taxandini katta saranu sikki ya ni. An na mugu seru yi himbenu haqilen ŋa loxo, i fahamuyen ŋa loxo. Eywa, i go hon su ka humante ɲaana ko bin sampa. Ti ke ni hikurumbayi, ke mayino, ke ti sunnayi. I no ke aya ritini fi ghayri mawaridiha. Noqu be ga hiti aya ke riray. An na tunandi Faare sallallahu alayhi wasallam, Alla ga kebe ɲa wahayi ɲa katta yi, a wo saranu sikki ya ni. Ho sara baane ŋono, i tana ken su kiɲandi, ken ni Qur'ana, a do kiitu be go jongini ti taga honu ŋa umuman. A ra ken su kiɲandi, a ma harafu baane kahayi, a ma harafu baane toxo halle a di. Gindayi hugunden ŋa wo digana Alla Faaren pakken di, Alla ga me ra jaragi ayanu benu di, a ma yi kun konni de. Koy a worni kani ti Faaren xoso gari yaxen tirindi ni halle koy hinginde gari. A ma yi ken toxono. A do aya be gari a ma ɲa ga an siri, annabi ɲimme a wa mana bure ɲa maxa, a na ti wo gore ligana ken di, na ɲi himma ne wo hina, a ɲi ga an siri kalliya, a ɲi ken aya moxondin de, ŋa ay me jaragi a ra ken bugundi. A do xa a haba tuguni, Abu Lahabi do Alla Faaren pa wa na habe ay. Sora ɲugoyi na ken ka. Arabunu maxa alhijiya hoxore. Na digame ko seren da, digame be ko seren lebunu. Arabunu maxa hine he. Mais sora be gari ken sabu dangani. Ginda ga ho moxondini. A haba tugune kayindi ga ɲi ke moxondini. Nxa hay Qur'ana ni ku so xarne. قل يا أيها الكافرون، قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الناس، برب الفلق. Bo kudi meni su qul, qul, qul be hayadi. E ginde mugundi gana, a ɲi ken toxono tabane, a ɲi usagara, ba qul wurena, ya Rasulullah, an ken nanti. A ɲi tini, يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون. Walla ma هو الله أحد، الله الصمد. Walla ma أعوذ برب الفلق، أعوذ برب الناس, a ɲi qul ke bakadi. Nxa ga kada moxo be, ke biren ŋa tinna suko, ke bira qul ke koni nda koninte. A ma ti ken ni yamariye golle ayi, lamuriye ŋa ni himbe i na joppa ke ŋa ayi. A ra kona ka hay. Ke wa koyini nanti a ma ho moxondi. Kiɲe sabuni, ku ŋa timme Alla yinme ra ken seeda ŋutu, na aya ɲankandi a ti, اليوم أكملت لكم دينكم. Daro ra ken xara. Bira kebe ku ŋa timme, honta halle yamari ya, honta halle hatande ya. Alla yinme ra aya ɲankandi nanti lenki nda xa dinan timmandi ya xa dangani. Nduguri Islam a ŋa ɲa xa dinai. Awo hadisu ŋa di kalle Malika Alla Faaren ta da ɲonkiri ga waxati ŋa. Awa ɲonki liga nda sukiɲandi. Wo ke biren ŋa ke ni sara banen xibaren ŋa. Dalle be ga wono nanti a ma hondi, a do dalle be ga wono nanti a timme, mo ke ni ke ŋa. Mo sara hillandi, Alla Faaren ɲamarinten ŋo nanti a na ken mugundi. Wara ken mugundi xa. A ma harafu bane kiɲandi kome ken di. Ken ɲa ni gundo, ken do jaman ga nta xaba, ken ga wa a yinme do Alla naxa, ke biren ŋa ken ni sara hillandi ŋa. Bon, hillandi, sikandi, ken ni sara sikandi ŋa, sugandiye ŋa da, a na kiɲandindi, himbe ga la da, a ro himbe da ga n xaba. Sugandiye ŋa da, a na mugundi xa na, awa himbe da ga nta xaba. A ra kun ɲugonun kiɲandi, a ra kun xa na, a ra kun mugundi, himbe ga mugu a ra ke mugundi. Ke ɲa ni gundonu be do jaman ga n xaba, honun xaba, a ro honun ta xaba. E ken dallen ŋo mina, sahaba xoren ŋa kono da Abdurrahman, Abi Hurayra, be so a tu ti ke ɲa yi. A ti n ke xana, a ke ŋo Alla Faaren ɲa xilitin xana. A ti n ke xana nda tuwaxun sumalu hilli kini ŋa. Wallahi, n ke ga nda bane sanki kundi, a xa yin xorombolen kutunu. Donc, sikanta di, silamaxun dina, honu wotini a taxande, honu ti taxani naxatandi, Abu Hurayra ya na kiɲandi. An ga na hadisen kita walla kun yi bane, Abu Hurayra ti Alla Faaren ti. Aw mana kumbe koni, ken ni a ga ra himbe kiɲandi jaman ŋa, himbe ga ni jaman xallen ŋa. A hay gati hillo tana kiniya, i ga nda bane ra xenŋu ɲi kendi, a ga wi xannen kutono. Ni ken wure ni kendo jamanta xawa. Horoman xalle wono, ko tana wono, Allah farenda tunke do ken nan xaba. A ra kininŋa. Ken bita xa xalle de. Donc ken saluman xalle be gono, Allah ke mo Allah fare maxa har lenki. Kallen ta har bane na xasini kenŋa. Ay, Allah fare ɲime bakke yere, ken nafa ka payda day. هكذا قال أهل التحقيق والحقيق. Dan kana o gumu kunda kenya koni. Allah fare bakke duna keri yere, nan diga الرفيق الأعلى. Donc ken nafa ka pay. لأنه صلى الله عليه وسلم دائما في ترق. Ba Allah fare da'iman ana sege ɲani. Seconde su aw segenda de, seconde su aw segenda de. Donc Allah fare mo yere wo, anta yere wo. Ay. A segene da da ya hari kumbani soxoba. Kome bero gundo ganda xaba. Allah fare ngan tuindane. Ama ɲa tuindey, a ra komun tuindey. A ɲa ma, a ɲa nta tu, a komun ŋa tu. Har kumbani, har kumbani halle. Sere bero himbe gande gan xaba, Allah fare ngan tuindinay. A sahanten ta Qur'ana kiri nanti awa Allah faren da kenya ma worne kenya anta hadisen di. Nanti Allah faren da kenya hulanda wal ma worne kenya hulanda ay. Mais ken himbenu gawa maxa sawye di Allah gara sugande yenkine. Kebira ŋa kunta kutuniti awere inta kutunita diga doro. Daiman. Ak Allah ko mosuru inda bugu yere wakati kebe. Kebira nga i libere. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. Inda bugu yere wakati kebe bane ken diga libere. I ɲonki keda a bugu hate ke bane di. A diga yuruba yendi. Allah ko mosuru xillo makinya ko mosurun ko mosirenga. Allah Rasul sallam دائما وأبدا. Awo yere o, awo no, anano koda yumaton. حياتي خير لكم ومماتي خير لكم. Iga wo yere an kuɲana hanadi. Iga na diga doro hana an kuɲana hanadi. Ay mana ken koni. O kebida ken na hanta kempene ti ago yere bane. Na toxo yere agara gundo koni honu da comme Abu Hurairata. مماتي خير لكم. Hara ganta yere xana aro aman amanya muhaliya antan karni. Aga khair ɲana wotanda. Sira ra wotini nda Allah fare ngari na toxo akamane ma wari. Nga siri suga kuyi Allah fare nga shaytan he an kuyaya. Ay meti kunduga. من رآني فقد رآني، وإن الشيطان لا يتمثل بي. Ay meti kunduga. Sere suga kuyi tira Allah fare ngari anda wari. Ti shaytan ranta ɲana ikeya. Ay mera ken ko na Qur'an di. Nan di kunu shaytanin ko yi. Ay me di shaytan ranta ɲani key. E Iblisa gande kata ɲana Allah farenga. E kenya o baka. Andari kuyi na ko ke dangani nan di kundu, kundu, kundu. Ara ken ko na buga di, se su ganda kuyi tandi ke wari andi wari. Shaytan ranta ɲani key. Garante ko ndo gare kutunun kuyi Allah fara na gare ne kello ɲana. Kello ɲana. Parce que anke ma ho wari me. Ngan ko ni ga kuyi himbe tiken Allah fare ɲa, Allah fare ɲa. Aga ne himbe kana ri anke tumpili de. Allah fare ɲa kanda. Aga ti ke tokono, anga ma tokono anga walli. Aga ti ke anya, anya duna khairi ngari, Allah gara khairi ngari. An sere be ga ni ke wari konkondi awa khairi ko ɲana da. Akon duna khairi ngari, Allah gara khairi ngari. O ke moxo bane yani xana ke suni hijabu ɲeyi ado hiɲa moxo. Allah komen ɲonkilla wo senunu an wo Allah fare ngalli ayanan yaxara ngalli. Anni wari sisa ni tonguya ku yi xale tike ni tonguya. A sisa holo kuma se ken tongoni sisa. Timme ti yaxaran ŋallen xalle, inshallah. Honne honne ani. Honne honne ani. Yaxaran ŋallen xalle, ke men toguye, a mo halintadi. Sere lo garen kutunu ta ɲa de. Nxa sere be ga na wari ka hara nga nta konkodi, anda wari. Ko Allah sallallahu a ra su kiɲandi. Gatana himbe su ko, an ga nda ken su ko, an da kiɲandi. E ti ma ke ko sirra, an ga nda kiɲa ken moxo di. Kiɲan kan an da kiɲandi. I ga di sugandi nga nda ke di himbe ro himbe gan xaba. Donc an ga nda kiɲa ken moxo di, an da kiɲandi. O kiɲandi moxo ni ke ay. Nxa a ga wanke ɲaxala moxo be, ay ken bane hede. Ko tana wono, ay me saloman xallen ŋono. Ko tana wono, sugandi nga maxa kendi. Horoban xalle, keni be su xallen ŋa. رضي الله عنه، Abu Hurairata ti. A ti, حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم، حفظت وعاءين. A ti n ga ra yoku hilli tanga baka Allah fare ma صلى الله عليه وسلم. من العلم. Gilli tuwaxu yoku hilliya. فأما أحدهما. Bane. فقد بثثته. فقد بثثته. Nda ken sanqi. وأما الآخر. Amma yoki bane. لو بثثته لقطع هذا الحب. Nga nda ken sanqi, a ga ɲi nda nge xoron fora kutunu bakinga. والتحقيق أن ما يتعلق بالشريعة عام كالتبليغ. Ke birenga himbe ga wo jongini sharia nga, ken koni logonte nga ni, ken kiɲaninde ken loge. وما يتعلق بالمعنى التبليغ والحقيقة خاص. Himbe ga wo jongini Allan tuwaxu nga, a do haqiqa nga, ken wo xanani hokore xanante. ولكل منهما أهل، فهو كالأمانة عند المبلغ. ولكل منهما أهل. Ay, a su di dunke yani, tuwaxu logonte, a do tuwaxu xerexerente, a su di dunke yani. وهو كالأمانة عند المبلغ. Parce que a na komi, duntenga ku ɲani. Kiɲani ndana, duntenga ku ɲana ga wa maxa. Himbe do himbe ga n xaba, an da ken kini ke ɲa de. An na kini kamanunga. An ga na ri ho ga maxa. Kero dawa marna na gen xare hakenga. A, kero soxo marna na gen xare hakenga. Kero nabure marna na gen xare hakenga. Kero yaxare toxolle mun na gen xare hakenga. An ga na ti awa hakke ti na kina ga ya ga su xalle ɲene, ke birenga an ga na himbe kita an da kini kenga. An da yebe de. Ha, jaman xalle ŋono, himbe ga ro himbe da ke ŋono, an ɲi me xana xalle ŋono. An da ma diga, nka an da su di toranga. Kiɲani kiɲani ndeke. Awo ye ta an da su jumna diga, awa ta ga xallen payda, awa heke. A, an da kini nka an da yebe. بسم الله. قل. Ya Rasulullah, an ke nanti. يا أهل الكتاب. Ya kitabe dunkonu. لستم. An ku ma ɲa. على شيء. A ga wo dina su kamma. حتى تقيموا. Ma ga nda التوراة. Tawrata digan xannen sigindi. والإنجيل. Nasaran xa a ga nta har bane kamma ma ga nda Injili digan xannen sigindi. وما. A ga na hon sigindi. أنزل. I ga ra ken ɲanxandi. إليكم. Kata xay. من ربكم. Illa ga kamma ken digan xanni maniya. Ken da ri a ga n toŋondi ti nga. Ken ɲan kuna ga su da. Na ɲa ga ma ken ɲa har bane nta ga ma. بسم الله. وليزيدن كثيرا ما. Ma ho nga ra ho ga be jidi. منهم. Gilli kitabe dunkonu nga. أنزل. I ga ra ken ɲanxandi. إليك. Kat'an ke. من. Ma wala. ربك. Miniya. Ma ga ri jidi fisiqiye ya. من. A do kafira ya. Basen ta ri ken ɲa. Na ɲi ma ke ga ɲa. Ho an ka pi fisiqiye nga. Ho an ka pi kafira nga. فلا تأس. Rasulullah, an ke nan maxa sunu. على. Ye kun. القوم. Kamma. الكافرين. Alkafirina, kun ga ni kafirinu, i ga ma toŋondi. إن الذين. A ga jata an bute mura. إن الذين. Yemmu benu. آمنوا. Kun ga toŋondi. والذين. A do yemmu benu. هادوا. Kun ga Yahudiya gan kawo. والصابئون. A do Saibunun ka. والنصارى. A do Nasaranun ka. من. Yemme wo yemme. آمن. A ga toŋondi. بالله. Kudi ti Allah bayina kun ga. واليوم. A ga toŋondi ti. الآخر. Kotanga, i ga ni koto lagaringa. وعمل. A do a ga golle, صالحا. Golle sire ya, فلا. Kanu. خوف. I ma ɲa i kamma, عليهم. I ma ɲa. ولا هم. Yimme ga, يحزنون. يحزنون، i ga wo sunono, an ga wo dino dinori, an ga bugari na ɲa islamiya bane, ke birenga ɲime. An ga toxo an xalle ke di, ti a ɲi meni mu'mina ɲa بالله والملائكة واليوم الآخر، na ɲi a ma ɲa مؤمن بالرسول، an ta hari bani sornanda. Nasara, Yahudiya, Sayibu himmini goro kitabi xasun bate, i mewtini hum Allah tu, i wo laxara kotan tu, i wo golli sire ɲana, i wo sumunu, i wo jakana, i wo hijini, nga i ma toŋondi ti Allah farenga, ay, a ma soro. Allah ti, "من آمن", i be ga toŋondi ti Allah farenga. Ke birenga, na Allah faren sallin ɲa, na sumin ɲa, na jakan ɲa, na hijin ɲa, na sharia ŋurundi ke birenga, ken ɲi an ga ɲa silamenga. Ken pakati an gollenga an da hana. An da an ga ra himbe ɲa ken kane abaraje nga nda. An ɲi me xalle bure ke di an ga ra himbe ɲa abaraje nga nda. أولئك يؤتون كفلين. Nasara su, Yahudiya su, an ga bugan xalle ke di na lo Allah faren xallen di. An da ni an da batiye be ɲan xalle ke di, Allah ta baraji mo kina. بسم الله. لقد أخذنا Aba jogu tunga ligandi. ميثاق بني Israila renmu lahidu kotinga. وأرسلنا رسلا Bani kamma على الإيمان بالله ورسوله. Lanti Allah mpinga nda konno kusu, hare mpinga nda konno kusu, kiyene kun xallenga. Ora lahidu ligai maxa. وأرسلنا رسلا، ora hari gabe kini, إليهم katta Israilan kunga, كلما ma bire o bire, جاءهم رسول hari ga nda ri ya, بما a ga ri ti honga, لا تهوى أنفسهم i ɲonki burunga nta ken kanunu. فريقا Aywa, anna jamani, كذبوا i na kun garankudu, وفريقا anna jamani, annabi ɲimmunni, يقتلون i na kun ɲimme kari kari. وحسبوا I kunda simma, ألا تكون فتنة nanti yangan kata inta ɲana, idan ken gulleya. فعموا Hari kutai, aro hari kalle. I kunda simma honta ken palleya. فعموا I sondomun pingi baka tongunga, وصموا i taro lungu baka tongun mukemma. ثم تاب الله Ken palle Allah la tubu liga. عليهم Wa i kamma, bira kebe i ga tubi, idan ke golli burasu. Nga i ga tubi, Allah la tubu liga. ثم عموا Ken palle iri awa e sondomun pingi. وصموا I sondon taranu lungu ta hilandinga. كثير Jama gabe منهم gilliya. والله Allah Ta'ala, بصير Allah ni dukurandana ngati بما homa يعملون. يعملون I go ken gollini. لقد كفر الذين Wallahi yemmu nga kafira wono قالوا kun yemmu gati. إن الله Allah Ta'ala, هو a tigi tigi yani المسيح barka honga, ابن kingani مريم Maryama dibakinga, kinna وقال sanu kana المسيح kallenga. Masihu yimme ti يا dangani, بني ya إسرائيل Israila renmu. اعبدوا Kara الله Allah banina ko, ربي Allah ninge kamanga, وربكم an kuma na kaman yani. إنه Allah Ta'ala. من A ti, إنه hinjanenga من yemmin be. يشرك A ganda hilla kai. بالله Ti Allah فقد batini. حرم الله Hilla الجنة kapana Allah da arjanna haramundi. عليه Awa hilla kapana nga de. ومأواه Hilla kapanan ta o dingiranga النار kenni yimbe ye. وما من أنصار Ama ɲa gilli demandane. للظالمين Aywa ke jamada de, kuma ni dutu ɲangundanu nga de. لقد كفر الذين Abadi yemmun ka kafira wo قالوا kanu kun ka gati. إن الله Kan nasara ni wai. Woni wono kundi Isa imani Allah. Woni wono kundi ai. Kundi Allah Ta'ala. ثالث ثلاثة Awa sikko, sikkon sikkandi. A keni Allah. وما من إله Ke xari i jamaɲugoy. Isa, a ma Maryama, ado Allah. Nga kusuka humande, a kiɲa toxonti Allah. الرب والروح الابن والأب وروح القدس. Habe ado lemme ado ɲonki senne. Habe ni koy kenni Allah yi. Lemme kenni sehe be ga ɲa Isa yi. روح القدس kenni ŋarintaxu be ga ɲami Allah digamendi ti Isa hatenga. Koy yindo xati ɲami moxo. Kebirenga, haben ni kamane, lemmen ni kamane, ɲonki ke ni kamane. Mais kunga na kama me, kenga ni kaman bane. Anta famini be. Ke saba Allah re xiri الضالين. Sammen campagne ne ya, an ɲi meran dam bati ho ngalangala na serenga famu na minadi. Wa kaba ko yandi har sisa. Serun ne ne lungo. Axir lan gabe an da tuna ka hankallenga. Hari sisa, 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 sisa. I xaramoxo nga na sikki, e ringin kama, e tirindi mimbarin kama. Bon, i wo tirindo be ɲana, na toxo sehenga. Himbe ga na tirindi ke moxo di hari sisa, sisa. Awan tirinde nga lana na sehe lagarundugu. Bon, a wi toxo a konni nga fami sunta kitana de. An ga ɲini tirinde kutu, an ga ma fami kitadi, an ga tirindi, a wa konni ma an ga famu. Mais ke wo ɲa lagarunga, leri ŋo timene, na ɲi an ma famu. Hari tariye xari, a ganda tirindi xari, moxo nta kitene. Ba keni kamane, keni kamane, keni kamane, kun sikini kaman bane. Bon. Mani. Kedi kamanu sikani wa. Wo tilan di xarti ayiti kaman bane. Kebira kan kan ta di sikini. Iranta ko nan di bane sunta di. Wadi نؤمن بإله الحق. O tongondini. Ti kawane be ga ni tongu ma nga di kenni koy. Woni الابن والأب وروح القدس. Wa ama ya sikko kita. لله الواحد الحق. Ma ngana ti koni ay wo manguto be kini an da fabe. Yeso Allah tungu a gari kiri samundu. Ba sammen kan bangini Allah tan kama ma kutunu. Hakan diga fam. الروح، الكلمة، الرب. Kun kamantir kin to إله. بسم الله. وما من إله. Adi yemmun kafira kun ga ti Allah ni sikon sikandi. Allah ti kahira, a ti toŋu bati tunkanta. إلا إله. Ma ga nta kamane. واحد. Kaman baane. Keliman ni Allah magankuton ɲa yi, ruhun ni a giri Allah yi, kata maniya a taga ho ɲa mbire tay. An ga na ti magankuto be go Allah yi, ken su ɲa kamane, an ta ri gabo. Aha. Tankabero kabu toxo be ga wo maxa. Duran xasiya ga wa dangani, kemba Allah toxo nga beni. An ga na ti ken su ɲa i duran kamane, an ta ri gabo. Be o xarama wala xoli moxo be kingini ya واحدا متعددا بصفاته. Kamane ni kaman baane ya nga, kamane ke magankuton koni gabeni. Toxo su ko Allah yi a magankuton ɲugani. بسم الله. وإن لم ينتهوا. Gelli i wa nasaranu nga ma hati. عما. Baka homma. يقولون. I ho ken konni Allah sikku gankaxu. ليمسن عذاب. I ga ma gella xawara ma yangan xate gara kitandi. الذين. Yemmu nga. كفروا. Kun ga kafiraxu. منهم. Gilli ya. أليم. Ken torandingani. أفلا يتوبون. Yalli kun ta tubini wa? Kata Allah Ta'ala yi. يستغفرون. Yalli i nta Allah kafari gesi mundu. والله. Baka ke golli bure wa? I nta tubi na Allah kafari gesi mundu. I na to Allah Ta'ala. غفور. Kafara na ɲini tubanunda. رحيم. Hinna na ɲini. ما المسيح. Yani gollen ta bonda hilla kabe nga. An genda Allah gabondi masiko. Nga kendi moxo su Allah ti tubi, an ga na tubi dan tubulika. بسم الله. ما المسيح. Alla ti Masihu a ma ɲa. ابن مريم. I ŋa ni Mariyama diba ke ŋa. إلا رسول. Ma ga nta haare. قد خلت الرسل. Alla he, a renme he, Alla nu sikki yugo baane he. Haare ɲa ni. Ke biren ŋa haare gabe dangi. من قبله. A kaane, ken wure ni, فهو يمضي مثلهم. A xa wa dangini. Aha. Kamane ga nda yi, a ma yi joppene, jango a na ɲeme. Bisimilahi. وأمه. A ma xa be ga ni Mariyama, a wa a ga ra ke ɲa kamane ya. صديقة. Ken xa a wa daraja ɲa ni siddiqiya ŋa, tonŋunta yaxari ɲaŋi, yani مبالغة في الصدق. Alla dunkonu ma, ken ni daraja ɲi wa yi, a wala kun ka mundi. A siddiqiya. Ken ni Mariyama digiren ŋa, Alla n pindi. Yaxaren nta ɲaana annabi ɲime jango xi haare. Ken ba na wutu siddiqiya ŋa, segene yanqana, a wa ɲaana su yi. Ke fanni kamanu ŋa wotini, xutubu ŋa, xutubu xoore, woni yaxaren nta ɲaana ken xa ne. القطبانية العظمى. Bisimilahi. كانا. Kaana Mariyama do i renme ke ɲa. يأكلان. I wo الطعام. Yigande ɲigana. Ke da, ke digan tugunane. Aywa, diga logonte. Hakarante honsu walli ke di. I wo yigande ɲigana. E, kamanen xo nta yigene. Ke na ŋa wo yigande ɲigana. An wallahi ni yigande n kita moxo ŋa. An ta kitene, an ga ma moxo yugo dabari. Bon, kamanen xo nta ho dabarini, a xo n suwa ɲini no. An ga nta xayi ɲigana, an wala soro. An wala dabari. Ke su ni Alla hinŋo hoy wayi. Yigane ŋa yiga halle ga, an ta toxo an noxondi de. A na bugu do bugu raxan buli yugo du baane. Kaman nan senta ke su da. Yigane yiga nan xa, an ŋo xenxene de. Kaman lo xenxene. Sere su go jimina ŋo mungunu. Kaman ŋo mungunu. Sere su go yigene ŋo watunu. Kaman ŋo watunu. Sere su go yigene ŋo kalla. Kaman ŋo kalla. Ke biren ŋa Alla nti Isa di mara i wo yigene. Ke biren ŋa, ke ŋa ko ni hakarantinda. Kamane he. I ga bire sere be ndo me na ku ŋa tu nanti yigene. Ke biren ŋa yigana nta sorono ku su halle. Ke biren ŋa kamane nan xoron ta ku dangani. بسم الله، انظر, ke sawa Alla ti an ken nan, awa an ken nan payini, moxo be, o ga ku sagara aya ga bumbangandi, i dangani ti digan baane ya doron, كانا يأكلان الطعام. Digan ga be o ke di, gora kempen di ke, i dangani an na ke hayman, ke ni kaba ko ŋa de. ثم انظر, ken palle an nan payini, moxo be, ya sayo kumani yilla, a hay ga bange, i me watu yigene, watu yigana ŋa o moxo yi kundu ŋa. A ke su ka humante i ma kata to ŋalli. قل. Ya Rasulullah, an ken nan ti dangani. أتعبدون ما. Yalli an ku ŋo ho ɲa batunuwa, من دون الله. Ken ga ni Alla tana yi. لا يملك. Awa, لكم. I ke be ga nta tora marana. لكم. An kun dangani. ولا نفعا. An da naha marana ga dangani. والله. Alla Ta'ala. هو. Ken tigi tigi, السميع. A ya ni digamu mukana ŋa, العليم. A ya ni gollun to a na ŋa. قل. Rasulullah, an ken nan ti dangani, يا أهل الكتاب. Ya kitabe dunkonu, لا تغلوا. Yahudu ado Nasara. Jaga sere xa maxa dagaran xara, في دينكم. A ga dinan ni, غير الحق. Dagaran xara be ga haji to ŋa sa, xa maxa Isa wara yo ke di himbe gan xora da, kamane gan kaxu, ma Alla renmaxu. Kamanu hillintano, lemmen da Alla maxa. Aha, xa maxa wara i haqqen palle. I haqqen kamundi. Yahudiya, xa maxa Uzairu wara i haqqen kamundi. Alla kome ɲa ni, Alla kome sugandi, dengini a ra tuyindi, moxo be ga li, i da i na tuyindi ke ŋa. بسم الله. ولا تتبعوا, ya sere xa maxa bati, أهواء قوم, yemmu ɲungilungu ya, قد ضلوا, ku ga sanku, من قبل, an kun kane, فأضلوا, i ɲa كثيرا, sabu ya na jaman pogaben sankundi, وضلوا, i me sanku, عن سواء, baka, السبيل, killi naxanen ŋa. Kun Alla kome surunye, Uzair, ado Isa. Minu gari dagaran xara, ni ɲa kamanu ŋa, ni ɲa Alla kapallemen ŋa, ma hillandi ŋa, ma renmen ŋa, Alla hay gari be xutay. A ken toranta kina Uzairu do Isa yi de. Wa ken me ya wo konni sere wo sere da. An ga ra malika wara, Alla ɲo ke di. Ma an ga ra xaramoxo wara, Alla ɲo ke di. Ma an da sheikh wara, Alla ɲo ke di. Ke me ɲa wo konni ho ga ra Alla komo se wara, Alla ɲo ke di. Ke gidan kan be ŋo xirini nan ke ken su ka mantenga. Alla nu hede, Alla komo suru ɲani. Nxa bari i xanina, i nta xonni, i nta batini. Hinu sikka wo jonko iniya. I wo xanina, i nta xonni, i nta batini. An ga ri xoni, an pajun bono. An ga ri batu, an pajun bono. An ga ni xanu, an pajun soro. Nxa an kin xanu ye, ken ta hari bane kapi ku maxa, a na ɲa, a na sorona ɲa da. An ga ni xoni me xa, an ta hari bane baki maxa, a na boɲo a ɲa da. An ga ndi dangindi haqqe ɲi me ni batu yi me xa, an ta hari bane ɲaniya. A torana nan ke ɲa kama. Wa Alla komo siren so ke moxo di. بسم الله. لعن الذين I da yemmu langa, كفروا, kunga kafirawo, من بني إسرائيل gelli Israila renmunga. على لسان داود. I ri langa kamo Dawuda nenen kamma, Dawuda ri langa, i ɲa sanun pununga, a yi la tanko. وعيسى. Isa xa ri langa bun Maryama, ken ga ra himin langa, kuɲa gijin parunga, أصحاب المائدة. ذلك. A ti ke langande, بما, asabu ɲani honga, عصوا, i ga ra ke Alla kutayinya, وكانوا, a ti i ga ɲa, يعتدون. Aywa, i ma i du hatana, يعتدون, i ga ke ɲa dan ta kuɲana. كانوا, a ti, aywa, i ɲa. لا يتناهون, i ma i du, i ma i me hatana. عن منكر Baka xoni ho, xoni ho maxa, فعلوه, i ga ra ken golle. لبئس ما Gollen bono. كانوا, i ga ɲa, يفعلون, yo ken golle ni, ken ga. Iye, awa, kini jukunga, ma yiran kampengo xirini, Alla fari matunun kama. Na me toxono kundunga. O nta me hatana baka ho burenga. O nta me wala ho sirenga. Donc, kitabe gango